Questa quì aghju da dì dui paroli innanzi, perchè sta canzona quì mi n'invengu, aviu micca 5, ma n'aviu 14 o 15. È mi n'invengu chì una volta a cantai à Niculà Michi, à u cullegiu. È qualchì annu dopu, sarani forse 5 o 6 anni dopu, ma ne, aghju fattu stu scontru cù i Surghjenti, cù u gruppu Surghjenti, è annantu à un dischettu, l'aghju registrata. È per mè era tamantu affare, perchè Surghjenti l'aviu vistu da ziteddu, no, un pocu dopu. Non, c'est après. Après, après. Ah bon, juste, ah, d'accord, oui. La source. La source, la source. È dunque questa quì, mi face piacè chì tù m'hai dumandatu di leghjela, perchè vole dì qualcosa, ancu di più chè u sensu di u testu, per mè vole dì qualcosa. Aviu 5 anni è ùn sapiu perchè pienghjia zia Ghjustina cù ziu Francè. È mamma m'hà dittu: «Parchì voli sapè? Sì ghjà troppu afflittu, s'e capiscu bè.» Saparè più tardi parchì ziu Francè cù zia Ghjustina dicia settitrè. Tù babbu in 18, frateddu in 43, è oghji, fiddolu, oghji tocca à tè. In faccia à u caminu pienghjia ziu Francè è zia Ghjustina dicia: «O Ghjasè, parchì u scumpientu s'hè presu à mè chì da stu mumentu hè persu ogni bè?» S'è oghji in ramentu ùn hè incù piacè, solu chì sentu sti paroli in mè. È tù, paisolu, quandu mali ci hè, porti u to dolu, la disperu in tè, cum'è sti ziteddi ch'ani cum'è mè vistu i chjuleddi pienghji à ùn più pudè. Ma no, zia Ghjustina, avemu par tè in core una spina ch'ùn si sà perchè. Tù babbu in 18, frateddu in 43, è oghji, fiddolu, oghji tocca à tè.